Hello guys, hope ase sob bhal thakibo na. Aji bi notun video te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji la video to hoile ki la video ase koina apni khan already jani na thaka nishina, thumbnail aru title dekha nishina. Aji to prank call video loina ahi ase de. Moi prank call video banai thakise hoile bi nobonai na, bishi deri hoi jaise. To aji to moi prank call video ani di ase, apni khan last tak huni bole nimite apni khan opor te request kuri di ase. To aji la prank call to hoile kon ke kuribole ase bole to moi la friend ase de, moi la sathi ase. To taike moi alag number para moi call kuri na taike prank kuribo de. Taike ekdam ghussa uthai dibo de. To etu karne apni khan last tak huni thakibi to, chalo. Hello. Hey, hello. Huni ase? Huni ase. Apni kote ase? Etiya moi ghor te aso. Nai, apni Mon town te thakilo na? Hoi, hoi. To moi to etu apni ekbar moi la dukan te mangso kini bole aisilo na? Hoi. Moi mangso kati thakilo, gahori kati thakilo na, new sat te. Hoi, hoi. To apni etu time te moi apni ke to mangso to bhal bhal he dise to, etu time te apni kile iman ghussa utha la kotha khan koi thakise? Etu time te to moi sorom hoa para apni ke kotha ekko jawab nokora ase de. Aiya, kokai ena nokuribi na, moi tu ki koise alak tu, moi mangso tu apni hardi khan bi milai na disu tu moi ke. To itu hardi tu morom ba na dibi na. Ni para tak tu ini mangso khan kiba ahe dibi na. Aro apni puchi ja laga aro pet nari bi hali disi na, apni lokai kina, moi ke nokoi kina. To itu moi tu khor di pungji na, iman khosa hoise. To acha, itu apni bhal wala dibi, noile ina bhal kotha kuro lagi to, aro maribo, ki ki apni kotha khan koise na? Are moi kitia maribo koise apni ke to? Mari dibo. Itu moi khor pungji na moi saise, khuli na saise. To hardi bi milai dise, itu nimila bi koa bichiri bi, aro itu bi paise. Aro pet nari puchi ja la, itu bi paise to. To khuli se khun de iman marise. Mara pra to moi to wapas jai kina apni ke ni, itu an to morom pai na, khorai dibi na, to nokuribi. Kini se mohan bi poisa di na kina la ase. To olap mangso hoile bi olap bhal hali dibi. Koi kina moi to iman bhal pra koi kina hi jaise nohoi to, moi to ki koise apni ke? Eku koa nai, maribo saribo bi eku koa nai apni ke. Apni koa nai, misa nokoi na. Etu time te to moi na, sorom hoa para eku nohoi, manu bishi thaka para moi na, family khan bi thakise na, etu karne hobo koi na chara laga ase to, moi apni la number bichari bichari na, moi etia paise na, apni la number to. Hoi. To kina hoile bi moi, ek din to apni logote log koribo, ekbar to apni logote ki hoile bi jani bole mon jai na, etu karne apni ke call kori ase. Etia bi apni kote thaki ase, moi tate bi ahibo pare. Are, etu ki hisab? Etu to, are, ena nokoribi na. Moi to iman bhal bhal, aro apni ki ko, etu mangso puji ja bi, etu wapas kori dise, aro apni bi moi ke bhal thali dise na, mangso. To etu bishi, moi bi thik ase, hoina actually iman khushi pai kina, moi bi ena korai dise. Aro to ami to ki? Mangso beka khan bi jani ase ro, ami khan bi bocha khan to nai di do na. Bhal khan bi ami khan bi select kori na dia ase ro, kon ke hoile bi. To apni etu dia karne mistake pra di kina bi thakibo pare, to etu karne apni iman moi ke maribo na, bandibo, etu khan koi thakibole apni ki gam ase? Are, hosa kokai, moi ena koise? Koise to apni bandibo kowa to apni ki karne moi ke bandibole koise? Nohoi, kun ba koise etu manu kobi na, moi to najani to, apni ki ena koi dina bi nathakibo to. Apni pra koise kowa, apni pra. Na, kunba manu pra chukri kuri ase, moi ena koise koi na. Apni nijo koi dia tak bi bore neke? Aya, moi kowa nai o, apni ke eku bi kowa nai o. Moi chun iman bhal bhal kotha kuri kina koi dise nohoi, moi bi. Nai, apni moi ke iman bia bia kotha koise. Moi etu apni la kotha to moi na ketia bi moi mon pra harabo na pare. Moi bi ekdam khusa thaki ase. Etu time te Ya, na moi apni ki. Apni ke bi mohan maribole to pare to. Hoile bi ini chara laga ase. Ami khan bi hatia ase to. Ami khan bi mangso kata laga tao khan ase to. Hoi, maribole naparibo kowa la bi nohoi. Hoile bi moi to ena to moi to kowa nai de. Hosa bhabi de, promise. Kote hoile bi apni na, apni khan customer ase, mohan bi ekta hisab te kotha kuri na, bhal khan hi bekabo na, mohan bi bara tak etu khushis kuri ase to, hoile bi mistake pra dia karne apni iman moi ke ki iman bia bia khan kotha khan kobole apni ki right ase? Ya, moi to eku kowa nai ko, apni ki to kineka? Moi to ki kuri dise? Are, goa bishi te na, goa bishi te aro na, muk misa misi pek pek nokoribi, koise, goile to koise, ena kobi na, aro bishi lamba jora nai jabi. To nokoa ki to koise to kineka kobo? Are, iman bodani kuribole la to apni ki ase? Nohoi. Moi to etu time te bi iman bar bar koise nohoi apni ke, first time pra. Ei, kokai mangso to olop bhal bhal hali dibi. Aro etu pet nare khan bi nadibi. Aro hardi etu ami nimilai dibi de, ini mangso mangso hali dibi, tiel bi nalage. Moi tu ina kusi ami kitu eku di alak kotha tu eku biya bi kowa nai. Ki, etu majo tu eku. Etu time de ki apni eman khusa uthi kena eman bhoi bi naga nisna kotha koi thakise ki, etia bhoi kotha ase niki? Ai thabi ko etia. Hoi, etu time de tu olop tu biya thakise moi ke. Olop nathali bi de gusile aro puchi jala etu pet nare bi hali na paise, hardi bi etu bi milai na paise. Etu tu moi tu etu time de tu hoi, biya tu lagise. Moi ki apni ki maribo, nohole nohobo, kile thalise, maribo, hat khabo, ina tu kowa nai na apni ki, moi iman bhal pra koise nohoi. Tu ki hoise tu? Moi ki galti korise? Apni maribo kowa tu apni nijor para koi dia tu bore niki? Ha? Ya, moi kowa nai te, hosa bhabi moi apni ki maribo, ina tu kowa nai moi. To etu time de apni etu khai kun na pra thakisilo koise, na? Etu kobi na. Apni khai na thakisilo na? Kina kowa? Apni khai na thakisilo na? Etu mangso to? Apni khai kena nisa pani khai na thakisilo na? Nai, moi to eku bi kha nai de, etu time te to moi to ina manu nisna kha manu bi nohoi de moi to. To ki, etu time te to iman moi ke, iman khusa uthi uthi na, iman biya para kotha koi thakise ki, etia apni bhoi kuri ase niki? Mota ase koile etia log kuri sabi na. Aro nijo galti nohole tu ki de bhoi khabo? Moi tu galti hua nai, tati la, ami la, iti sati khan la bi dikhi na kotha koise moi jin tu. To tai bi ekjon bi thakibo witness moi jin laga. To tai bi janise, tai bi ahise. Tai ina ina hoise. Tai moi nathali bi koa ke ina puji dia mangso bi hali dise, pet nare bi hali dise. Aro khabole nai nai. Hardi khan pura milai na di ase. Pura etu kobai ki bi moi ina koise de. Alak kotha nokobi. Apni utu time de moi ke khilibo koise to etia ahi thaki to. Are, hosa? Etia test kuro. Are, apni moi ke iman tak kiba kuri ase, moi eku galti nathaka ke. Ki apni ki galti nai misa nokobi. Etia apni lagi ase bole etia chol dai ahibi to. Are. Hunise? Nohoi. Galti nohole to hoi, ahibo. Hoile bi biya phali ba jhagara kuribo, nohole mara mari kuribo koa la bi nohoi de, hoi, ahibo moi. Hoile bi, antas se moi ke ina kobole tu nohoi de, moi eku galti thaka nai etu time de. Kotha iman bhal bhal fasla kuri loise moikhan etu time prai. Etia tu ki la achanak tu ki la kotha ola ase tu. Aibi, etu aibi, ki test kuribo, test kuribo, mota ase bole aibi, test kuribo. Are? Fight kuri sabo, kon bare sabo, aibi. Hosa de? Hosa. Apni kineka la manu ki ase? Apni ki manu, kineka laga manu ki hobi na? Ami khan bhoi kuru nohoi to, ami khan la right jaga de to. Bhoi kuribo la kotha nohoi to, hoi. Moi bi to moi galti nai to na. Hoile bi apna khan para moi la galti bisari na moi ke khilibo. Ki koi ase? Hoile bi mota ase to ki? Moi ami niche laga right de to moi ami khara kuru to ki ase? To apni, laura sala. To apni kote ase? Etu kobi to ki? Laura nokobi to. Moi etia Wakching road te ase. Wakching road te ase. Ki kuribo moi ke? Kuntu jaga te log kuribo? Etu kobi to. Aibi, mota ase koile apni khan aibi. Wakching road te aibi. Location dibi to. Kila location? Location apni kote ase, etu jaga kobi to. Wakching road te ase, koi didi aibi na. Ai, Wakching road. Mota ase koile to. Wakching road te nohoi na, apni moikhan boha jaga te khusa uthi thakise, etu jaga te ahibo naparile, ekta jaga kobi to, kuntu jaga te log kuribo? Are, bacha nohoi de, thamani nokobi enika. Apni thaka jaga te bi nopunchibo, aro moi koa jaga te bi nohobo, to apni kuntu jaga te log kuro, kuntu jaga monjo ase, etu jaga kobi. Duijon tate fight kuro. Are, moi tu eku tu koa nai to, ami ki tu iman bhal bhai. Eku koa. Moikhan tinjon bi ena thakise to. Eku koa nai, etu khan to charibi. Kuntu jaga te fight kuribo, etu kobi na. To aibi na to, road te aibi na, Wakching road te aibi na to. Apni alag kotha to etia charibi. Ki koise apni etu khan sob charibi. Etia apni para moi ke fight kuribole koise to, etu jaga kuntu jaga te fight kuribo etu kobi na. To apni mati ase nohoi, kuribo koile to kuribo to, mota mota ase, galti nathaka jaga te to ki hoile bi kuribo to, ki ase? Bhoi nai to, moikhan bi antas te to, antas te to kinika? Are, matha chapta kuri dibo de, bishi bek bek nokuribi. Are, laura, apni koisa bi na manu ki iman ki kosa uthi aso, eku najani na thaki aso, aro ki. Hat pura tak bi nohoi na, thing ba jabai na philai dibo de. Are hosa bi na. Laura, log pabi apni, kaya ning. Apni kun ase? Nodi laga na, nodi laga frog mora dikhise na nedikhe? Etu nisna thing duita pura mari na, pathu ke pek pek mari na, na philai dibo de. Are hosa bi apni iman pare ase kotha. Hoi to. To utu time te kile koa nai, moi thaka time te? To utu time te kobo koise apni chol te jai jaise nohoi? Moi ketia pai thaise moi? To, utu time Apni mota ase koile tu, mota ase koile etu time pra kobi na. Aru iman deri hoi jabo etu koi thaki bole ki kam ase etu? Are, spot te kobi na etu time te. Chalo, chalo, kun etu time te jaga te kile kowa nai? Aru alag jaga charibi, aibi, aibi. Apni bi aibi, moi bi ahi ase. Thik ase, aibo. Galti na thakile tu moi tu aibo. Hosa galti. Ghor te thaki na aibo nakobi, olabi, moi bi ahi ase. Aru ola ase tu ki, mota ase tu, moikhan bi. Maiki nohoi tu moikhan bi. Hat pra khilibo na, bunduk pra khilibo na, dao pra khilibo? Kusi ase, chalo. Ha? Kusi ase. Mota mota ase, hat pra khilibo re. Aibi na tu, ki? Moi bi. Aibi. Khui nai tu. To thik ase. Thik ase, to moi Wakching road te ahi ase, to apni bi aibi, to kuni jaga te log pai tate fight kuribo, aibi, chol de. Chalo, chalo, thik ase, aibo. Aibi. Ai ase. Call nakati na log kuribi. Chalo, chalo, thik ase. Sob mihin kuri na chari dibo. Hello, ra. Aibi, chol de, ki manu? Ahi aso tu, mota aso tu ki? Galti na thakile tu ki ase? Olabi, olabi, berai nai ki? Moi berai ase, aibi. Laura, sala. Aibi. Are, koi, koi, moi la juta koi? Aru na? Utu manu ki bi matibi. Are, utu manu charibi, etu khan single fight kuribo. Aibi. Tai bi jane, mujin maju la tu. Tai bi thakibo. Utu khan charibi. Sob charibi. Moi tu ni fight kuribo. Aibi. Eh, laura, moi eku galti nai, etu time te. Hunise, hunise, amo. Ki hoise? Eh, ki, moi la awaz pura najane naki? Eh, laura. Kinika, ina dhemali nokoribi na. Osabi, utu manu, laura. Utu manu pura call kuri ase koina bhabna kurise naki apni to? Moi to, moi bi ina bhabna kuri ase to. Achanak moi khomai thakise. Achanak koi ase ko. To, aiya, moi la awaz pura najane naki? Nai, kun jane, moi to khomai kina, sapna te dekhi to moi to. Oh, acha, acha. Moi la etu number alag para call kuri ase to. Moi to iman kiba lagise de moi to. Ki awaz pura janibo lage ki apni bi? Hoi. Age ina to nokuru na. To bia napabi, moi prank kura laga ase de. Dibi na, bar bar kobo lage. Prank kuri ase to, ami khan la kam hi ase etu to na. Etu karne apni ke eni kinika ase apni la mon bi test kuri na prank kura laga ase, to bia paise na nai? Hoile moi la mon ba ekdam tok tok kuri dise de. Ha? Laura. Sabi, osor thakile na, dide nohobo de, moi la osor te thakile etia. Hosa ase, to bia paise na nai? Bia to kile pabo na, hoile bi, achanak koi khela ase, apni to moi ke. Bia napabi de. Eh, eku nai, eku nai. Bhal pai thaki ase bare. Oi, bhal pai thaki ase. Prank kura laga ase to, bia napabi to. To, etu video to upload kurile, eku nohoi na, YouTube te? Eku nohoi, apni khan la kam hi ase, kuru kuri to kuri lobi to, hoile bi ena nokuribi de, aru next time te moi kilo. Eh, thik ase, thik ase. Ai, ekdum rest, rest thakise ko moi to, sabi. Hosa ase, apni bi olop to mon to tok tok hoise na? Oi, koa, iya. Apni to utu time laga, etu mangso kati thaka jaga te ekjon lole jhagda kurise na, na? Hoi, hoi, hoi. Moi etu manu para call kuri ase koina bhabna kurile dibi koina prank kura ase to. Etu time te to hoi. Iman bhal bhai, kiba hoise to, moi khan ki na? Hoi, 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 hosa ase. Hoi, tai khan bi, tai khan bi galti thakise to, hoile bi mangso, etu pet nari khan bi buchi ta la halise to moi ke. Hoi, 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 hosa ase. To moi to ghor te, ghor te bungji na thakisile, pura bucha kunda ase. Hoi, hoi. Sen to etu para baba sen aru khorai dise to. Etu time te to moi bi dikhise to, etu to apni to galti thake na, hoile bi to moi bi eni prank kuri sabo koina prank kura laga ase. Hoile bi, enia to nokoribi de, moi la mon to hoise de. Age. Thik ase, thik ase. To, etu video to koa nisina, enekai upload kuribo de, eku nohoi na? Eh, eku nohoi, acha, thik ase. Acha, acha, to thik ase, apni bi bhal pai thakibi. Chalo, chalo, thik ase. Time te log kuri thakibo de. Acha, acha. Thik ase. Thank you.